Beta bisa cas beta pung HP di kaka dong lobang idung ka seng, kaka? Kaka cas di kaka idung jua. Seng, tadi beta su cas, kaka, tetapi beta daya su mati. Kaka kira katong ni. Beta daya su mati, kaka. Kaka kira katong listrik, kalo mau cas katong lobang idung, kaka cas di kaka idung. Seng, barang kan beta dengar, kaka to, ada orang bilang kata kalo cas lobang idung nanti. Mar beta tes di kaka. Seng. Deng kaka, beta dengar kan, kalo cas HP di lobang idung kan bisa to, kaka to? Nah, beta bisa tes kaka di lobang idung, kaka. Ada idung ada tuh. Beta su tes di kaka tadi, tapi seng ada berfungsi, kaka. Ada sumber listrik kan? Seng bisa, kaka? Bisa mungkin kalo ale tes sandiri. Iya, sandiri tuh kamu kan. Di sini tempat cas HP-nya di mana, Kak? Seng tau. Coba lah tes sana di sana. Oke geng, I am Kian and welcome back to my channel Kian Pang. Oke geng ya. Jadi bagaimana? Apa kabar teman-teman semua? Oke, jadi sesuai dengan judul, thumbnail, dan cuplikan video awal tadi geng ya. Oke, jadi hari ini saya akan membuat video prank untuk kesekian kalinya geng ya. Jadi hari ini saya akan pergi berkunjung, apa, menemui orang-orang yang saya tidak kenal. Lalu kemudian saya akan menanyakan, apa, tempat cas-casan HP kaka. Cas HP geng. Dan nanti di endingnya saya bertanya-bertanya, nanti saya endingnya itu, pokoknya intinya itu saya minta cas HP di hidungnya mereka geng ya. Oke, jadi buat teman-teman semua, stay tune saja di video ini dari awal sampai akhir, nonton sampai akhir geng ya. Iklan jangan di-skip dan jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe geng. Subscribe juga kameramen saya, Kaka Kansu Channel di bawah sini geng ya. Oke, subscribe geng. Oke, jadi yang baru berkunjung ke channel ini juga, yang baru berkunjung untuk menonton video ini, jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe geng ya. Oke, stay tune geng. Gas bro. Kaka, beta permisi kaka, beta tanya sedikit jua, kaka. Iya, kaka. Di sini tampa cas HP di mana, kaka? Oh, seng tau e. Seng tau, kaka? Coba jo tanya di sekitaran sana, barang dong ada putar-putar lagu. Seng, itu kayaknya dong pake salon bluetooth, kaka, ntar beta tanya dong lai. Oh, coba ka patung Pattimura, kaka, barang di. Sudah kaka, tadi beta su cek, kaka, tapi seng ada terminal cok, kaka, makanya beta tanya kaka. Seng tau. Di pondok itu mungkin, coba di gedung-gedung. Oh iya, gedung-gedung bisa lai. Di ujung sana ada kafe. Kafe. Di sana, kaka? Iya. Cuma musti masuk dalam, kaka, lai. Minta permisi satu, minta permisi kafe itu. Kalo macam masuk berarti musti bayar beli apa to? Tapi kalo bisa minta permisi, ya seng tau lah kalo di sini kan ada, barang ini kan luas, maksudnya kan tempat orang. Seng, maksudnya beta tanya kaka dong, seng tau itu, kaka, tampa-tampa terminal cok di sini kosong atau? Coba ka sabala sana boleh, barang taman di sana kan lampu lebih banyak daripada di sini. Kalo bagitu kaka, beta bisa minta tolong di kaka dong ka seng, kaka? Ini kan beta baterai su seng manyala, kaka. Semacam beta ada telpon beta tamang to, kaka dong seng bawa power bank, kaka ka? Seng ada. Seng ada power bank, kaka? Iya, iya, HP banyak, HP bagini saja. Seng ada power bank, nggak ada. Kosong, kosong. Deng kaka, beta dengar kan, kalo cas HP di lobang idung kan bisa to, kaka to? Nah, beta bisa tes kaka di lobang idung, kaka. Ada idung ada tuh. Beta su tes di kaka tadi, tapi seng ada berfungsi, kaka. Ada sumber listrik kan? Seng bisa, kaka? Bisa mungkin, kalo ale tes sandiri. Iya, di sandiri pung kamu kan. Seng bisa, kaka? Bisa mungkin, kalo ale tes sandiri. Iya, di sandiri pung kamu kan. Kalo gitu, beta tes kaka dong bisa ka seng? Karena pasti tes kaka dong. Coba percobaan to, kaka to? Kalo itu logika masuk seng? Kalo? Nah itu to. Jangan tanyakan sesuatu yang masuk logika, oke? Ada yang lebih penting nih, sekarang? Anu to. Oke, so, masa aku nang bagitu to? Masa aku baca yang bagus. Ya, permisi kaka. Aku kayak apa sih? Siap. No, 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 no. Kak, permisi, Kak. Numpang tanya, Kak. Di sini tempat cas HP-nya di mana, Kak? Seng tau. Barang HP ada mati, kaka to, lalu ada mau cari tampa cas, kaka, makanya beta dari tadi cari tampa cas ini, kaka. Di situ, kaka ka? Cuma terlalu jauh ini. Kaka dong seng tau tampa-tampa cas yang sini kira-kira, kaka? Seng tau, kaka tanya dong dua itu jua. Ela! Mari sini lalu jawab pertanyaan dolo. Di sini tampa cas HP di mana, kaka? Tampa cas HP? Iya. Seng tau, kaka. Seng tau, ka? Kaka tu baru masuk, HP pono-pono. Barang beta HP ada mati, kaka. Lalu beta ada mau telepon beta mang. Kenapa, bagaimana? Cuma beta tau cari tampa cas, kaka. Kalau pi di pondok situ to, lalu minta permisi cas, baru telepon tamang ka sini. Bayar lai, kaka e. Katong seng bajalang bawa tampa terminal. Kaka dong seng ada power bank bagitu, kaka, ka? Ya? Seng ada power bank bagitu ka? Seng ada, kaka e. Iya, baru katong dari pos bawa e. Kalo begitu, boleh ka seng beta minta tolong di kaka dong? Apa ni? Beta bisa cas beta pung HP di kaka dong lobang idung ka seng, kaka? Beta bisa cas beta pung HP di kaka dong lobang idung ka seng, kaka? Kaka cas di kaka idung jua. Seng, tapi beta su cas, kaka, tetapi beta daya su mati. Kaka kira katong ni. Beta daya su mati, kaka. Kaka kira katong listrik, orang mau cas katong lubang idung? Kaka tes di kaka idung. Seng, barang kan beta dengar, kaka, to, ada orang bilang kata kalo cas lobang idung nanti. Mari beta cas di kaka. Seng. Beta tadi su tes, kaka, cuma terus naik 5 persen, kaka. Naik 5 persen langsung akang mati kembali. Jadi, katong ada prank, kaka, ada prank. Kaka, boleh ka seng, kaka, beta isi masuk di beta YouTube? Jadi, kaka, beta pung konsep kali ini, kaka, beta dari Prankster Ambon, kaka. Maluku. Oh, kaka seng bayar katong. Jadi, kaka, beta pung prank kali ini tu, beta minta cas HP di lobang idung orang, kaka. Idung, idung. Iya, mari, kaka. Kaka apa? Kaka, beta bisa isi masuk di beta YouTube, kaka, ka? Boleh ka seng, kaka? Boleh ka seng, kaka? Seng, kaka, cuma kan beta prank tu, kaka, to. Beta seng ada maksud lain, kaka, seng ada. La kanapa kaka musti menuju par katong dua ni? Seng, nanti sabantar beta, apa, beta angkat orang lain lai, kaka. Boleh to, kaka, to? Ini cuma sekedar menghibur, kaka, sa. Boleh, kaka? Beta suka tadi beta kas naik. Ini, kaka, ini, kaka. Kaka namanya apa? Kian Pang, kaka. Nanti beta subscribe. Oke, siap. Kaka subscribe beta punya. Oke, siap. Nah, kaka komentar sa, kaka. Ya, siap. Komentar beta. Kaka. Oke, kaka. Nah, lia par beta kamera dolo, kaka. Angkat tangan dolo, kaka. Mau lah, angkat tangan dua jari kita. Oh, dong seng bilang-bilang beta. Kasih tahu. Oke, dangke, kaka. Karena itu beta kasih masker. Iya, kaka. Kaka, permisi ulang lai, kaka. Kaka dong seng tau, kaka, ka? Kaka dong seng tau terminal, kaka, ka? Kaka, jang marah, kaka. Iya. Kaka dong kena prank, kaka. Yesus Kristus. Sapa ya? Sapa? Sapa, kaka? Tadi santai. Kaka, beta kamera sana, kaka. Yesus. What the? Kaka, jang tayangkan, kaka, jang, jang. Kaka, jang tayangkan e. Jang, wah, ada yang malu. Seng mau, saya nggak kasih. Kaka, seng, ini kan cuma prank, lucu-lucu, kaka. Tapi lucu. Lucu to, kaka. Beta suka nonton prank-prank Ambon soalnya. Lucu to, kaka, to? Lucu, tapi jang katong. Seng, seng masukkan. Beta edit ini untuk lucu, kaka. Barang jadi, nama channel apa? Ini, kaka. Jadi kan katong kan dari Prankster Maluku to, kaka, to? Bentar. Beta tau, beta suka nonton soalnya. Iya. Iya. Oke, kaka. Beta bisa isi masuk di beta YouTube, kaka, ka? Iya sih, tapi. Ini kan cuma, maksudnya kan cuma beta dari Prankster Maluku, beta mau buat konten bagi kaka. Untuk lucu-lucu, kaka. Bilang, terus kok barang kan beneran. Boleh, ya, intinya kaka dong kasih supaya kas mati, kaka. Ya, bisa beta isi masuk di YouTube ka seng? Iya, kasih masuk, kasih. Oke. Dangke banyak, ya. Iya, siap. Banyak. Jangan. Iya. Oh, siap. Hormat, hormat. Siap, apa, Pak? Saya mau usahakan. Oke, siap, kaka. Dangke, ya. Permisi, kaka. Ana e, malu-malu. Oke, geng. Oke. Jadi, bagaimana dengan video tadi, geng, ya? Oke, jadi harapan saya setelah kalian menonton video ini, semoga kalian bisa terhibur, geng, ya. Jangan lupa untuk senyum setiap hari, geng, ya, karena senyum itu gratis, geng. Oke, jadi setelah menonton video ini, jangan lupa untuk like, comment, dan subscribe, geng, ya. Subscribe kameramen saya, Kaka Kansa Channel. Nama channel di bawah sini, geng, ya. Subscribe, geng. Oke, jadi setelah menonton video ini, jangan lupa untuk komentar untuk konten-konten berikut yang akan saya buat, geng, ya. Oke, jadi mungkin itu saja, sekian dari saya. Salam dari beta, putra Maluku. Mantap. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.